Beisei a bo deu thaw ta hnung ni khat chu office fe dingin car-in ka suok dawk a. Ka ngaituona a din em leiin lamkawia chun scooter pakhat le kan inhrut vang a. Lam sira lawnhai chu an khek tuor a, ka hei dak hla met a. Naupangte pakhat le ka Lalnunnem ngei chu ka fena tieng lampuia chun kein an lawn det det a. Inhmaw deu chun ka hnawt ta a. An sira chun chawlin hma tieng kawt chu ka hei hawng pek a. Hung lut ro, ka hei ti a. A mi en vawng vawng a, a nuom naw hle ti chu ka hriet thei. Amiruokchu a mawi le mawi naw dawn thei nawna tieng lungrila inthawk chun a mi sel naw hle ti ka hmu thei. An hung lut a, kawt ka khar pek a, kan tlan ta nghal a. Khawlam i fe tum a, ka hei ti a. Ama chun, naute ku hi doctor ka panpui tum a nih, a ti a. Ka zuk en a, ka lunginsiet ngawi ngawi a. Fak ṭha fak tawk naw leia hmel a ṭhat ding ang le inno ding ang khawma inno lo, naupang har hun tawk lai tak zawi ngawi ngawia um chu ka hei en a. A natna indawn hran pa ka ngai nawh. Chuong lai tak chun nuhmei nau nei ka ni hmel reng reng ka hriet nawh a. Ka lungril chu ka sira inṭhunghai pahni chunga char chun a um. Inphur ngat ngat thei an naw leiin an umna kan dawn a. Damdawi man ding tlawmazawng ka pek zo chun kan inmaksan phawt a. Sun nitlakin ka sinthaw khawm mumal ka hriet nawh. Zan tieng kan lawi chun suonlam ding dang siemin ka tlan dawk a. Fak thei iemani zat le ka Lalnunnemhai in tieng chun kan khal phei a. An in ka hei lut a. Tu hril ngai lovin retheina le harsatna chun hun sawt tak a lo hreng bet an tah ti chu ka hriet thei. Ka lungril a na em em a. Naupang chu khuma a zal a. A fak thei dinghai chu ka hei pek a. Lawm hle si, zawi em em bawk si chun a hung ban hram hram a. Iemani chen hnung chun ṭhungna saia kan ṭhung a. Nem, la hung tam. Khang chen chen inhmu lova ei um el kha ka thiem naw lei vawng a nih. Hienga in khawsakna khawm hi kei ka zir naw lei vawng a nih, ti malamin ka tieng ka hei pawt hnai a. Ama khawm chu thirhipnain thir hlek a hip de tawp ang hin ka awma a hung inbei tawp a. Kan inring hman naw ve ve. Det deu chun ka kuo a. Ka awma a hmai thupin an hnik hlawp hlawp a. Chuong ang chun ieng chen am kan um khawm ka hriet nawh. A tawpa chun a khak chu ka vawitieng kutin ka hei kei dak a. Hmur inno em em le innem thap, vawi tam ka lo fawp hlakna kha inphalamna um der lovin ka hei fawp vawng vawng a. Suola khawm kan ngai chuong nawh. Hmangaina a ni tlat leiin. Nem, ei inhmu tawpa inthawk vawisun ni chena hienga in um dan hi a kim a changin mi hril la ka nuom a nih. Chu leia mawi le mawi naw khawm dawn loa hung ka nih, ka hei ti a. A mi kuo det so so a. An thuok hlawp hlawp a. A la tlai thei hlawl naw chu a nih. An khat tawkin ka hei fawp nawk hlak a. Inhnik fat fat pum chun, U, khawvela hin nang le kei baka inhmangai hi an um dim, ka lo ti hlak a. Pathien hlaka ei um khawm a remti si nawh. Ka hun le ni po po hi nang ngaia ṭap nan ka hmang zo ding chu a ni hi. Khawlam i um ding ti hi a sun a zanin ka ngaituo a. Ka zawng ngam si naw che. Ka hmu nuom hle che a chu. Hmu che inlauin hun ka hmang a. Tuhin ei inring hmain ei inhmu nawk ta si. Iem chang ta ngei ta, a hung ti zet chun dang ngaina reng reng ka hriet nawh. Ka lo ṭap der ta a. Nem, Pathienin hieng chen hi ei khawsak dan ding a lo rel ta a. Mi la rel pek nawk pei naw nim, tiin ka hei thlamuon deu a chu. Kei ngei khawma harsa chu ka ti ve hle. Chuong lai chun zan tieng dar 6 an ri ta a. Ka nuhmei khawma vawi thum vel a mi hung call hman ta. Ka ngaisak chuong naw. A hung hril zawm pei a. U, ka hmangaina che hi inchi khat khawm a lan tawl kir naw ti hi mi hrietpui la ka nuom a nih. Khanga lekha inchuk dinga i mi maksan hnung khan ka pa'n nuhmei dang a nei a. Mizoram tieng kan inpem nghal bawk a, i lekha thawn nuhnung tak khawm kha ka la kawl zing a nih. Mizorama kan um hnung chun nuhrawn hnuoia hun ka hmang a, ni tin hringnun chu mei chawk lo hremhmun ang zing a nih. I mi hriet sa ka na, i ta ding chauha ka iengkim si thlatu ka ni hlak kha. Khaw khat nunghak hmel ṭha tia hril kai pawl ka ni ve ngat ti i hriet kha. Ka piengzi mawina le ka hmel ṭhatna reng reng inlang thei lo khawpin ka nuhrawn chun a mi sawisak hlak a. Intik lai khawm ka lungril ka ko khek zing hlak che annawm. Chuong lai chun kan venga chun high school headmaster naupa pakhatin a mi hung beisei hlak a. A hmel le piengzi chu insit ding lem chu a um nawh. Amiruokchu a chapo leiin ka hnam thei em em. A hung leng chang ka nu chu a fel thei em em a. Ka pa khawma a lo lawm thei hle. Zana hin zu rimin nam butin a hung hlak a. Ka sunghai hlak chun suonlam dang dang siemin an mi lengsan dai hlak si. Ama hlak inzakna hre lo, a ngaizawngnu ang charin a mi sawisak tum hlak a. Chuonga ka um lai khawm chun nang chauh i ni ka ngaituo hlak. Zan khat chu zan dang neka inruiin a hung leng a. Ka sunghai an um si nawh. A mi kuo thut a, kan ring hmain a mi hung fawp thut chu ka lung a sen taluo a. A kut ka se pek rak a. Chu lungsen chun ka hmaia a mi ben rak a, ka tlu tawp nghe nghe. Lungsen deu chun, "Ka nuhmei ding tho i ni kha, chapo vel naw rawh. La hrieng i tih," tiin a mi suoksan a. Zan khawvarin ka ṭap a. Ka pahai hlak ka hril ngam si nawh. Ka pahai phalna ngei chun an min nei luitir ta a. Makpa che thei deu an nei lei chun an hlim em em a. U, zuk ngaituo tam. Ama nei nek chun dam sunga pasal boa um khawm ka thlang lem si. Ka thuneina